Flory, ou ti le dir de pti mo pour nou klotire. Mon les laparol avek ou, akoz nou pe ariv lo pwen final nou sesyon ozordi. Flory? Flory? Bonn apremidi. Mon byen eskize ki nou en pti pe an retar avek ler, me selman parey zot vwar, en kantite motivasyon sorti kot nou bann dirizan pour donn nou sa gidans ek sa led ki nou bezwen. Selman nou vwar ki dan lemonn ozordi, en kantite nou bann sef ek nou bann dirizan i bann zonm. Alor nou bann fanm, nou bezwen rod en plas dan bann korporasyon biznes. Letan nou koz lekonomik, en kantite bann bosses, zot bann zonm. Alor nou bezwen rod nou plas. I annan difikilte, me selman nou bezwen rode sa plas. Mon demann zot tou pour toultan pran zot loportinite pour partisipe, sey zot mye pour zot asiz lo sa latab ki pran desizyon. Pour ou ganny konte, ou bezwen partisipe. Si zot bann madanm, zot pa vin devan pour partisipe, sa sans i pase, sa loportinite i pase. I dan zot lanmen, zot bezwen vin lo sa latab ki pran desizyon. Mon ti a kontan dir zot ki dan lavi, letan ou annan en filozofi, ou bezwen get byen. I pa ganny dekri an mo, me i ganny dekri dan bann swa ki ou fer. E sa bann swa ki nou fer, i finalman vin bann responsabilite ki nou bezwen pran. Mon pa reve, mwan, pour mon fer sikse. Mon travay dir toulezour anver sa bi pour mon fer en sikse. Nou travay anver sikse familyal, anver sikse finansyel ek sikse personnel. Alor mon demann zot, mon dir sakenn zot, zot enportan, zot esansyel dan sa mouvman pour sanz nou kominote. Ou, ou enportan akoz sa lenportans pour ed ou annan en vizyon pour ou fitir. Ou enportan akoz aksyon i en komansman pour fer en sanzman. Pour dirize, i vin ek son difikilte e i vin avek bann vre responsabilite. Zot tou, zot tou la, zot kapab vin en dirizan, me fodre toultan mazin sa responsabilite ki vin avek. Alor, eski ou sa enn ki pou vin nou chairwoman pour nou lasosyasyon letan i formen? Eski se ou sa enn ki pou vin sekreter zeneral nou lasosyasyon letan i formen? Eski se ou sa enn ki pou vin sa trezorye? Nou pe rode sa bann dimoun letan nou lasosyasyon i formen dan sa bann mwan ki pe vini. Alor vin zwenn nou pour nou form sa lasosyasyon. Tou i dan zot lanmen. Lasosyasyon pa ankor formen, me nou pe lans sa lapel pour form li. Zot in tann manm piblik donn bann bezwen e bokou i menm grav. Alor step up! Ou kominote e ou pei i bezwen ou. Ki'n arive avek volontarya? Ki'n arive avek fer letan pour lezot? Eski nou annan komitman pour fer li marse? Alor ale senm sa mesaz e nou tou nou bezwen partisipe pour fer sa lasosyasyon vin en realite dan sa bann mwan ki pe vini. Mon ti a kontan pran sa loportinite pour mon remersi zot tou pour zot prezans, pour tou nou bann dirizan ki'n vin ed nou pour donn nou sa sipor, pour tou bann dimoun dan kominote enterim ki'n ede organiz sa levennman. Mon remersi tou bann ki'n fer kontribisyon finansyel pour sa lasal, pour dekorasyon fler, pour bann snack, pour bann drinks, pour lasistans teknik, pour advert e bann filming, pour bann dirizan ankor pour zot sipor ek zot letan. Mon remersi tou dimoun ki'n fer sa levennman vin en sikse. Mon dir zot ki Lazournen bann Madanm i Merkredi le 8 Mars. Nou annan en lot aktivite ki nou pou fer devan batiman Premier Building. Nou pou vann bann fler depi 11er ziska 5er apremidi. Vin zwenn nou e donn nou zot sipor. Mon remersi tou dimoun ankor, akoz linyon i fer lafors. Mersi bokou.